Ogo ya mapang talangka ana majuruba. Aido. Taji ya Tar nunger otsü dua. Ano asen daner ji. Taji tanü nai otsüji ka shiangjo. Aja. Kü tanü ka shilangdi. Alemli nisung ka tenüng agi Taisang tar li aja. Apaji aso ajen tajung, sentsü sempang tajung, apa tajung kecha maka asangur tajung ka li aja. Alu iba jagi indak ayir temyakma. Chitentsü kijungtsü tena. Paji kanga sakloka har bang aja. Taser pa jungba jagi tongtibang ha kijungtsü temi tali sakloka. Paibo kecha bilemba maliser nung. Alu talena jaklen pa aso pura jungba jidang jembia mapa yim mayim. Sa senütepa aya. Ta nunga jia jagi ya, yimbak lir jagi ya ngashitepa hawa ja. Joko, pi tubu bai tena ngashi asa tuji. Kijungtsü jember ta linu to, ayirang ma. Taji tebur temi sentong ka dong aja. Ken ibaji tebur ajak lembi aotsü yimyim ayimka. Aser lembi aonüji joko aontem abentsü atema kibong ajak nung ain kaka tepettsü ta aja. Taji he, tar ain kaka aontem bener, parnok lembi jao. Ta joko lembi wor jung mapang nungji ajak külemi teni mener chitemji sala ja. Taser nung aontem haladangji, kijunger aontem nungjibo ankulakji ket ta, taka malia aja. Saka Taisang aontem nungjibo ankulak agisüng ali aja. Taji, ibaji kijungtsürtemi pei pei shinga dang amashi, pa dangji mi manoktsü ta dang, ajaki yamaji anoktsü lia akoba. Tangji paji, pa aontem nungjibo ankulak agisüng ali aja. Aji tebur temi jembitepa aya. O, yimdak yimtsüng nung jembiba ya, oluluma, asangsang aya. Takaji ano sentong ka dongtsü ya ano ya. Yimdak ya ha ni nung majungba. Anogoshia kidang kibong nung kiyonga dongtsü ya. Takaji tasa kasa ji. Tar parnoki tasa kasa ka ji. Joko kiya ha aotsü nungji ta ja. Tana. Ta kiya sa aodangji, joko tebur ajak arem nungji bakoker paji arem teyong jagi yoka ja. Taser tebur ajak jagi hambanger padakji süngden agi mer bakoba. Anungji pai abi teta ja. Ya, kiya ma ni tepettsür sha yimer temi ya. Yabo ta majunga har pai aji metezür. Parnok arem nungji tsür teta arem nungji jembong no anda ajiba ka pur tokwa ja. Jembong no zü ta harji. Tokwa yimya arem nungji adokdang jibo tongpang nungji jembong no anaji mechena hajaker, ya ya ken ka tena li haja. Ta ni kümbanga shidi kümbang. Sünglunga, süngdi lungdi. Apu alak nung sangyu zü metem ta paji joko. Ni asenokala yimdi yimdong ajak alongsato. Ni sütsü, ni asü kala ha, ni asü nungbo joko yimdak tsüngdang bi konga yang yang ula, anensa, anensa. Ta, ha tena lia ha ya. Taji joko yimer temi kechi shi tu na ji. Anungji pa tu, arem nungji pa ta ma tu kura ta tena lia ji tu, parnok kang makasa la pa ji. Taji, bula nüra mejembia rua. Mulung dang tsükaji. Hai, mapang mapang nung, mahar putu nung, tsüngka mungu nung kangkan, nembong yimli nung, tebur sali, tetsür sali, asua jin tajung, purpur tajung, tawar sotu tali. Ta hajin bia ja. Saka pa indang, pa takam ja, ta anga ta taruba tuji. Saka pa dak shi kija mahadak. Anungji, ya pa dakbo tamajung kija maliser nung. Ai kiti tendaka luba nga ya. Taka mi nung, ita makyang mera akatra, kidang kibong nung ahan sayu benze taba, ahan nanga zung shi taba, belen shi ali za shi. Oh, tangar dak tamajung dak tsüni ta, Wula nungeri mulung dang tsüji, shina harua, ta jembia rua di. Oh, ta, ai. Tatsüka inja temeko otsü ta.